Irnanq nan video tiq hmq heugar taq-eu dawq-anr nae ngaeqdav-euq nga. Arlawq, aqjeq mirnae aernar-aq, maqngaeq nya law hawrkhawf ni taq-eu dawq-anr nae ya ngaeqdav-euq ma. Aernar teumirnae garkawv teukawv ngaq-anr aqkaq dawq-anr nae tiqpov paq-aer mawf nya. Arlawq, heugar Jarlif garkawv lawr. Jarlif teu-aq, aqpoeq dawq oer taef-a. Marmar ni maqpyeuf-a, marmar ni maqngeur-a. Tsawrhaq-anr jaqmyawf myawf myawf-aer bi can tae, aqnuima bi taq-eu taef-a. Marmar ni Jarlif teu-aq, aqpoeq dawq oer taef-a laer aer-aq, arlawq. Aernar teumirnae ngar heugar taq-eu dawq-anr nae aerkhof naeq, arlawq, garkawv-eu hmq-anr baenae. Aernar teumirnae aqkaq dawq-anr nae tiqpov paq-aer mawf mya ngaq garkawv teukawv lawr. Aqjeq nga laer nar-aq, Jarlif pardmq teu, iqnan ngar bafluf-eu Jarlif pardmq, iqnan ngar maeqluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq teu-aq, marmar ni daefluf-eu Jarlif dawq pyeuf-awr, marmar ni Miqyaer-euq dawq mae. Hawr nae Jarlif lafkhoer khar boftaq-euq teu, marmar ni pyeuflar-euq mae. Arlawq, arhu pyeuflar-euq maqaer, nymq-mr pyeufluf-eu maqaer, aqkar pyeuflar-euq maqaer, marmar ni pyeuf mae. Arlawq, marmar ni pyeuf mae. Aernar teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv teu khawf, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-awr lafyaf khoertav kamq shir-eu garkawv maqaer, arlawq, yawqjeq navluf Jarlif lafkhoer boftaq-eu teu-aq, marmar ni pyeuf-euq mae de. Arlawq, ngaq-euq mawrdo ghae Jarlif teu-aq, marmar ni mae. Arlawq, jaqmyawf myawf-eu garkawv maqngeur-a. Hawr nae jaqmyawf myawf-eu dawq khawf maqngeur-a. Arlawq, aqpoeq dawq oer khawf maqngeur-a. Ngaq-euq mawrdo ngar Jarlif-aq, marlawni pyeuf-awr, marlawni ngeur mae laer sarkir kaq-euq ma. Hawr nae Sanqpaq Yeqsur Kali ghawq Jarlif lafkhoer sarkir kaq-euq mae. Aqjox-aer aer nga nar, mq hawr nae mirtsaq byov-ir mae. Aerkhawf ngaq-euq dawq-aq maqbyov-ir de. Yeqsur Kali Jarlif dawq-anr aqjeq aer-eu nga nar, aqyawf-eu dawq, aqyawf-eu dawq-aq maqbyov-ir. Mq mirtsaq byov-ir taef-a. Aerkhawf ngaq-euq dawq maqbyov-ir. Yeqsur-euq mawrdo ghae Jarlif marmar ni pyeuf-awr, marmar ni ngeur mae laer sarkir kaq-euq mae. Jarlif pardmq-aq, aqdui ha tsawrhaqzaq nae yasiq tsawrganr nae noeqdov-awr nae bofnya-eu Jarlif pardmq maqngeur-a. Arlawq, Jarlif lafkhoer mirtsaq khoertav jav-eu nawmaf, aqgeu pardmq aqjeq pardmq bofdov laf gar khawf nawmaf cawtser haw-ir-awq. Aqdui ha uqduq tanqluf-eu Yeqsur Kali Miqyaer heughaq-eu garkawv Jarlif heuduq boftaq-eu lof-aer, arlawq, Jarlif heu hmq boftaq-eu lof-aer-aq, arlawq, maqheu-aq. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq, mqmir bae-euq, aqdui ha-anr khawf bae-euq, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq Jarlif pyeuf-aq, daefluf-eu Jarlif pyeuf-aq, marmar ni pyeuf yaf-awr marmar ni pyeuflar-euq garkawv khawf ngeur mae. Aernar teumirnae gaq-eu aqnyir-or, arlawq, baedzir baertawr paw dzar gar taq narhaq de, arlawq, aqdui ha-anr baenae aqjox lof-aer dza-eu ghawq-anr ngir. Ur, nawmaf Miqyaer-aq maqngeur-a. Ur, nawmaf Miqyaer-aq, jaqmyawf myawf-a, aqpoeq dawq oer garkawv taef-a, nawmaf Jarlif pardmq teu-aq, jalar-eu aerlar-eu tsawrhaq jaw-a. Aerkhawf taq jan ler, arlawq, maqngeur-a. Aqdui ha-euq Jarlif pardmq nymq-mr aqdui ha baf-awr nae guiluf-eu heu, nymq-mr ngamaf sarkir kaqluf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali garkawv heu, marmar ni pyeuf yaf-euq mae. Arlawq, nawmaf haw-ir-awq, Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq mirkhanq-anr, arlawq, hawr nae teu taef-aer maqngeur, arhu banae mirtsaq mqmir bae-euq nar pyeuf-eu garkawv teu, Jarlif maqngeur nar boftaq-eu tiqgar-iq maqjav. Hawr nae aqkar pyeuflar-eu garkawv khawf, Jarlif pardmq maqngeur nar boftaq-eu tiqgar-iq maqjav. Hawr nae nymq-mr pyeufluf-eu garkawv khawf, arlawq, Jarlif pardmq maqngeur nar teu nav nav yawduq duq laer maqbof mar taq. Aernar heu mirnae Jarlif pardmq-anr boftaq-eu teu-aq, aqdui ha yasiq tsawrganr nae noeqdov-awr nae boftaq nya-eu Jarlif pardmq maqngeur-a. Arlawq, aqdui ha yasiq tsawrganr nae noeqdov-awr nae bofnya-eu Jarlif pardmq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer maqpan naeq, Yawsanr Miqyaer maqpan naeq-euq nar, Yeqsur Kali maqpan naeq-euq nar, aqkar pyeuflar-eu garkawv, arlawq, tiqjeq ghaer nae maqnoeqdov coer-a tsawrhaq yaq. Aerkhawf ni, aqdui ha bafluf-eu Jarlif pardmq nymq-mr aqdui ha cantae luf-eu Jarlif pardmq heu-aq, marlawni pyeuflar-awr marlawni pyeuf-eu mae. Arlawq, aernar teumirnae aqdui ha Jarlif pardmq teu maqngeur nar mirtsaq khoertav, arlawq, tsawrhaqzaq aqjox ghae-eu, tsawrhaqzaq-eu nuinoeq nuima aqjox ghae-eu, tsawrhaq ya daefjeq daefkawv aqjox ghae la. Dawqtawvluf Jarlif pardmq lafkhoer bav teu jir taq, boftaq jir taq. Aernar teumirnae tsawrhaqzaq-euq dzawqghaer saevdzeuf har ngeur-eu dawqtawvluf, Jarlif pardmq-anr boftaq. Tsawrhaqzaq-euq dzawqghaer saevdzeuf, tsawrhaqzaq-euq nirsaq-ir, tsawrhaqzaq-euq nuima, tsawrhaq ya daefjeq daefkawv, tsawrhaq ya noeqjeq noeqkawv, dawqtawvluf yawmuiq hawr nae yawdoer maqaer, yawjeq navluf Jarlif pardmq lafkhoer boftaq. Miqyaer-euq Jarlif maqngeur nmr-aq, teunav nav-aer maqboftaq nya, teunav nav-aer maqnoeqdov nya tsawrhaqzaq. Nawmaf haw-ir shaer, tsawrtser haw-ir-awq. Arlawq, Jarlif pardmq lafkhoer anr-eu teu marmarni pyeuf-eu garkawv ngar aernaeq nya. Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav geuf-awr nae, aqyawfmaf Morseq aqyawfmaf maqsheuqdov laf-ir ngae, tale daef, irner ner-eu iqmalavshav-anr caev-euq mae. Caev-awr, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq iqmalavshav nyiq pav pav-ir-awr nae, mirtsaq gui tsawrni ghae gar aqkuir nawqtaeq nawqtaeq-aer caevdov-euq mae. Khoernar, Irjirtuv tsawrhaq deuq taelar-euq mae. Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq maeqnan tae-eu mirnae aqyawfmaf iqmalavshav, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq iqmalavshav-anr le pavluf tae-ir-euq baqdanae, iqmalavshav-anr aqjeq mawr-euq nga nar, Irjirtuv tsawrhaq nae dzanr-euq arhu manq lavlawq-eu pawqdzuq mawr-euq mae. Arlawq, manq lavlawq-eu pawqdzuq mawr, tsawrtser-eu tsawrhaq deuq de. Aernar, khoermirnae Jarlif lafkhoer-aq, marmarni pyeuf-eu nga. Hawr nae teu taef-aer maqngeur nymr, Noraq laer aer-eu, khoerngae mirtsaq-anr ircuf danq ngae, Noraq lawqtsov-euq mae. Lawqtsov-awr nae, iqnan Noraq nae lawqtsov-euq khoer aqgar tsawrtser dov-euq nga laer aernar, pukaq-awr Arlalar laer kur-eu mae. Pavtae tuqlaqkiq mirkhanq-anr bae, heugawr jav nga laer mawrlar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan tsawrtser-eu yasiq tsawrganr-eu tsawrhaq deuq Jarlif lafkhoer marlawvni pyeuf-eu nga laq laer povtser-euq mae. Khoerngae, Lawrtaf pyaq, Sawrdov mirkhanq, Gawrmawrlav mirkhanq-anr jawr-ir ngae, aqyawf pyaq, arlawq, Miqyaer zarhaq dar-euq mae. Sawrdov Gawrmawrlav-eu meuq-anr mae. Aqjeq mirnae nar, yawhaiq-eu iqbax mr-eu mirnae, mq-eu khoertav nae miqdzaq bi gale-awr, Sawrdov Gawrmawrlav-eu meuq puivdzae-euq mae. Teujirni iqnan marmarni jav-eu mae. Arlawq, Lawrtaf-eu miqzaq ghaq saqdov hawzeur pyeuf-ir-euq mae. Hae, aqdui ha arhu-euq zirgar dzanrgar Jarlif lafkhoer boftaq-eu teu, yawqdzaeq navluf, yawqdawq navluf tiqdawq-iq maqdzerni pyeuflar-euq mae. Pyeuflar-euq mae. Aqdui ha-euq Jarlif teu jaqmyawf myawf-eu jeq lawnmr ngawr, tiqjeq maqpyeuflar-eu Jarlif lafkhoer boftaq-eu jeq-aq. Aerkhawfni, iqnan Jarlif-aq marlawvni ghae mirnae, Jarlif pardmq-aq marlawvni pyeuf-eu mirnae, Jarlif lafkhoer ha boftaq-eu jeq dawqtawvluf pyeuflar-euq mae. Pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, aqdui ha bafluf-eu Jarlif hawr nae, aqdui ha Miqyaer dawqkawq maeq zaqdeuq, arlawq, jaqmyawf myawf-eu garkawv maeq-eu maqngeur-a. Marlawvni ghae-eu garkawv maeq ma. Arlawq, marlawvni ghae-eu garkawv maeq ma. Arlawq, ovshaw-awq. Jarlif pardmq hawr nae, iqnan aqdui ha miqyaer-euq gar mrzaq dawqmaeq maeq-eu heu-aq, marlawvni marmarni pyeuf-eu garkawv maeq ma laer ngaq-euq mawrdo ghae ngar sarkir kaq-euq ma. De, aernar teumirnae, aqdui ha-euq Jarlif-aq, aqpoeq dawq oer-euq garkawv maqngeur-a. Marmarni daefluf-eu dawq pyeuf-awr, marmarni pyeuf yaf-eu garkawv boftaq-awr, maqpyeuflar-eu garkawv boftaq-awr, nymq-mr pyeuflar-eu garkawv khawf bof-awr, aqkar keuvle-eu garkawv khawf boftaq-euq mae. Aernar teumirnae, Jarlif lafkhoer ha boftaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf yabi anrlar-eu mae mrtsaq-eu taf. Aernar teumirnae, Jarlif nar, jaqmyawf myawf-eu Jarlif pardmq maqngeur-a. Jaqmyawf myawf-eu sanqbof maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-anr jaqmyawf myawf myawf-aer nuima bi taq bi taq-aer bi caw tae-eu maqngeur-a. Marlawvni pyeuflar-eu garkawv mae laer bisiq nya mawfnya. Khoermirnae, taq ovshaw laeq de, gaq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bifluf.